Mliḥ? Ha? Ay sejjad. Ya rxut tɣuyyit, wa ya rxut tɣuyyit. Maca siti mɣawmi ijj n char uẓumi yecna, tmuni takrwa cunum, u d mamec texsem kenniw. Nniɣ a lxut x tɣuyyit, la. A عباد الله, can deg tɣuyyit xu yeqqimen. Axmi tesra ca n yijjen isɣuyyu, tɣuyyit i tisekkad, tɣuyyit x ca n familya-nnes itwaffa. Ad iggur aked ubrid, ayya u qa fekkaɣ-d jeddi yemmut, ayya u qa fekkaɣ-d baba yemmut. Wenni waḥed, الله يحسن العوان. Am wenni yuzzi lxarij, ifekka-d jeddi-s, wa xa-s iḥḍir ca umi yemmut, neḍren-t, min ɣa yegg, min ɣa yegg, ad raḥ ad awiɣ nnwar. A weddi. A weddi nnwar diha, wa ǧi bu ɣa-neɣ da. Lmuhim iruḥ ɣa ijj n tḥanut n nnwar. السلام عليكم, ɣa-k nnwar-nni immuten? Ha? Ɣar-i nnwar immuten? Znuziɣ nnwar yesrawen. Lla, nnwar i yijjen ad yiri immut. Jeddi immut, mermi xseɣ as. Ya weddi ruḥ, jeddi tazeggat. Wis trettin xa-s d Afriq, ma wis di tanat ccen. Xu, wayt tihta. Xu tesri ijj n tɣuyyit, axmi snekkarn ca n tɣuyyit x ca n ḥajet, uca ad xa-s tebran. Ad teqqim tebheḍ wa nsemix, tazzer kan, tazzer ɣa tɣuyyit-nni, min iwqɛen, min iwqɛen, a رسول الله, min iɛna, min iɛna. Tɣuyyit di licha r. Tizeddaɣ n cṭṭaf, qqar-as liqtisad. السكن الاقتصادي. Tizeddaɣ ucṭṭaf, ssekkant xa-s tɣuyyit, aqa ṣṣbeḥ, aqa tin, ad tesɣed taddart, aqam ass-nni, aqa tin usammar, wa zrus n tmenyat-in. Din iwda asɣir. Ɛla barra taddart, تبارك الله, rrxam bis tafaq tgdam, ɣa daxer a ya Rebbi tcabula. Rebda qsdini tnḥmizet. Iwa, baɛad, belleɛ, deg. Ma y aterras i tettzirbit-nnes, azeǧif di qama, iḍan ɣa huwa taddart fi qalat-nni. Ta umi qqan السكن الاقتصادي, ha? Niɣ bnadem ad ikkar ad iraḥ ad idewwec. Iqqim di bit lma, fus di rkazi, iɣamar mi di tḥajit, fus qa itkhen li ara i uḥenjar ḥuma ad iṭṭes. Liqtisad di kulci. Nerbeḥ lweqt. Azid ssaɛat n duččat, netta ad ismar mi ta duččat, aḥenjar ad yiri iṭṭes. Taẓa mi qqan, nesnekkar tɣuyyit di kulci. Bac maci ɣa السكن الاقتصادي, ya rxut. Wa tzemmad ad thard ak mmi-c. Ad thard ak temɣat-nnec. Itesra-c-id wajjar. Qa jar taddart d taddart, din ijj n ṭabik cna wa qartun. Am ssqef-nnes am rḥiḍ. Min ɣa tinid itsemmaɛ diha. Wac ka tares aqa di qama, itxis ad ihar ak temɣat-nnes wa izmar, itcaṭṭa ki-s zi internet. Nniɣ-am. Nican d tidet, zaba, xad srad min iwqɛen. Kulci. Aqa din ajjar itekka-d meskin, ɣa-s iḥenjan, iteṭṭes, ad ikka ɣa ṣṣbeḥ zic ad iraḥ ad ixdem. Din ajjar mmi-s izdeɣ uɣezdis, uca itɣella law illa lih. Itragg waḥda, burar tamdus iɣar fjar ura, ad d-yas ad yadef ɣa taddart. Ad iraḥ ɣa qama. Ad ikkes tsirit. Bef, ɣa rḥiḍ. Ad iɛawed i nneɣni, bef, ɣa rḥiḍ, itnekkar-d wajjar meskin, innexreɛ, ya, tarwa-nnes nnexreɛen. Rebda amenni. Nhar-a, tiwecca, nhar-a, tiwecca, yuza ɣa-s ar tiwecca, iruḥ ɣa-s. Qiq. Qiq. Inna-s: الله يرحم الوالدين, a jjar aqa zedɣeɣ zzat-ec. Cekk ɣa-k tmenyat. Wa ɣa-k bu rxedmet, nec qa twariɣ tnekkaɣ ɣa 6 n ṣṣbeḥ ad xedmeɣ, الله يخليك, xmi d ɣa tragg waḥda, wa ccat ca tisira ak rḥiḍ, ksihin tsasin. Wayya, ɛemmas ad ɛawdeɣ. Qa twari uni ǧan di rbar-nnes. Wayya, ɛemmas ad iɛawed. Tamezwat taneggat. Tiwecca-nnes ɛawed iruḥ, iɛjeb-as rḥar. Maca qa تبارك الله, qa min ɣa-s irfu ɛbud, niɣ iwd acemmes n daɛbud n zipar, adan ticemmes i d-igran, adan. Lmuhim, tiwecca-nnes iruḥ iɣella uca yeɛqeb-d ɛawed. Iruḥ iqqim dih, da ikkes tsirit-nni. Daf, iwt-it di rḥiḍ. Ya wa Rebbi lɛziz, ajjar ssekkaɣ-t-id zeg yiḍes. Ikkes nneɣni s reɛqer, yessas-it, uca yeṭṭes. Uca yeṭṭes. Ajjar meskin ɣa yewt tsirit-nni, hamza uca yekkar innexreɛ ɣar ṣṣala, uca iqqim itawi itarra di pasiyu. Iwa ḍreq tsirit nneɣni, الله يرحم imma-c. Iwa ḍreq tsirit nneɣni, الله يرحم imma-c. Iruḥ ɣa-s. Zzzt. السلام عليكم. الله يرحم imma-k. Ḍreq-d i tsirit nneɣni, ḥuma ad ɛeqbeɣ ad ṭṭseɣ, ma ɛelmeɣ aci d nnaḍ. Lxuti d ur nisenkar, ur niscar. Ḍreq-d i tsirit deɣya. Yid wara di ɛargwaḥ, iwa ruḥ a taḥat s daɛ ḥbibi. السكن الاقتصادي. Ijj n temṭṭut meskina, tɛawad-ayi tfamilya n ijj n ssiyyed. Truḥ ra nettat tesɣa ijj n tzeddiɣt di tudrin-nni, weḥd-s. Din ljiran. Maca mi d-yas ṣṣbeḥ, ad tecṭaḍ tfawt, ad txeǧes bu tfawt. Mayemmi? Ad tegg tilifizyun, min d as iɛejben, wa s-tegg bu ṣṣut, wa s-tegg ca awar. S lqesma rraq din i yejjar n cigga. Niɣ wa tegg ca qaɛec, s ḥessawa, nḍar amejjun ɣa uɣezdis wa. Lmuhim, teqqim dini weḥd-s. Tazufrect. Uca rebda rekwazi bellɛen zi ṣṣdeɛ taɛẓan, as azeǧif txeddem, rkazi-ya ibelleɛ, win diha ibelleɛ, tawant n zzat tbelleɛ. Maca tegga rriḥ n macca, nettat wa tessew ca, kulci ibelleɛ, rriḥ n macca di da mani s-itekk, الله أعلم. Ad taẓem tawant n zzat, wa din ḥedd issnenna. Ad taẓem tawant n patiyu, wa din ḥedd issnenna. Ana Rebbi ad ama d ajjunni. U tameṭṭut-a meskina, mermi xa-s itekkes yiḍes di rmecta, ɣar rmecta. Deg unebdu wa teṭṭes, mayemmi di rmecta, di rmecta. Tizda ɣax mi d-icca unẓar, tegdem iḍelleq ibernuc, sennej. Tudum n tid. Tuḥḥer tcaɣ ɣer ljiran, a weddi qa tɣeṭṭrem xaf-i aman, azzun, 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 ulu. Mi teggaw, mi tɛif, tktir bani, sasi txek wafuz, ama tudum, uca tennum. Axmini ɣa teṭṭes, بسم الله. Yuḍan qancan, tṣaḍḥu, ma xa-s nekyes, nettat tḥesseb tinqiḍin n waman. Ṭik, واحد, ṭik, اثنين, ṭik, ثلاثة, ar tɣawiyet. Uca teṭṭes. سكن, بغيتي تشري الشقة، ايوا شري الشقة, hay qad. Hay. Lmuhim, tuḥḥer, teffeɣ, teffeɣ, qanci jumɛa udfeɣ beɛda di lɛimara di ǧa السكن الاقتصادي, cemmeɣ rriḥ n tizeft, lgudrun, win igga llubiyet, win tamarraqt, win igga ras, win igga carmila, win ixelleḍ banin was, flippaɣ umi din udfeɣ. Ijj umu jjar n sennej, taḥenjat ar xu meskina qablet nwa. Ijj umu jjar n sennej, isra iɣuyyan, iffeɣ itazzer ɣar ddruj, igaɛɛed sennej, min iwqɛen? Inna-s a weddi qa tajjart-nneɣ meskina teswa aman, tufiḍ isent asemmum, iffeɣ itbuḥ braq aksin, tixni mačči iga ddruj, umi teswa meskina rmexruqa-nni, ksin-tt tedda sudduct, ur ddruj ma iẓra aksin qanyan, i tt-id-ssufɣen, walu, ad sudduct. Lcam ad ɛduɣ ɣa kubri, twariɣ balansiya n iɣuyyan, uca gaɛɛdeɣ ḥuma ad ssijjeɣ min iwqɛen, tesriɣ man aya, aterras-nni ihwa-d ak ddruj, tgaɛɛed temɣat-nnes. Tenna-s, a fran, min din iwqɛen? Inna-s, walu, walu, ruḥ a taḥat sudij n kasuma, ma traḥed a taḥat tsef. Tulati, ha? Ad raḥ ad tsu aman ḥuma ad temmet, wa zran, ta tiqat-nnes da yestasmu. Mayemmi, ta d ssibab-nnes, tuɣa tsuḍa zgum jun ssakan liqtisadi, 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 yuzu xa-s iffeṣ liqtisad-nni. Amma tima mwarḍes. U taḥrat-nni meskina qa ɛad arezzun xa-s nhar-a, wa tt-ufin, thaja timura. Ya tɣuyyit i d aneɣ ggin, wa ya tɣuyyit, ta d tɣuyyit umi sin ccin. Ay, at qadawem, ar twara nneɣni, si timɣa umi jẓum icna, ama nneɣni. Ayyuz, tanemmirt.